Yo, ni, Om Stef, itu kena bo, olon bo. Olon tu torok loce neki dite luta, danong kole ya gu meden. Nang leso ho kole ata bae gu denge dah kole itu ya, julu-julu sio pa? Julu, tradisi kebiasaan. So, itu ga bagian dari ya tradisi. Ko ata ya kata-katanya uwa leso zaman ho te melaju. Ko memang danong main, danong main. Danong main itu. Agu apa tujuan, betuan, apa itu? Iya. Go sejarah bo julu ho. Oh, ma sejarah. Sejarah. Toe ya, oh gitu. Toe bo nggo o ba julu dah kole ya toe. Sejarah. Sejarah julu, oke. Sejarah julu. Eme nggo o, misalnya hi Thomas. Iya, iya. Thomas. Iya. Manga nang lan ya. Misalnya ya, la ya laki siop e. Kudu menggo mesen ga ya, pika kawe seng. Toh. Tiba-tiba ga la so misalnya telu la laki, mata keta taung. Tema bae la co tara mata. Tapi kata akas gitu. Kata itu ga mata akas. Tema pocomong. Tema pocomong pe gitu. Padahal nang so di hapu misalnya ya, manga anak du lakin tau musit ko apa gitu ko bayar raung gitu toh. Akhir ga ya stres pe ge. Lei cos bayar raung data so ta hos mata taung. Taung. Oh, itu sejarah awal. Itu sejarah awal. Putar otak dalam laju dalam situasi yang sulit itu. Sulit, ya. Jadi ga kiria ogi bantang de bo ase kae one beo itu kan. Misalnya la telu sio. Dei ase kae nako ta. Asal me ula ai. Tema mata dami. Rei-rei atas tu ai tema mata dami. Salah ya salah tingang ai tema amara. Amara. Salah, salah tingang demi ulas ai tema mangata. Bong boleng di te ho boga. Tu. Akhir ga bantang binarona lei lopo. Oh, manga panga la so dia one mesang tara ya piara. Oh, kolega ne. Cain kolega bambu. La so. Eme ca ho boga sangge taung la telu so boga ya. Mata keta taung. So kali ya. Ai danong pe ai yang penting kat bo nuru dari nuru itu cuma pikir nggo pe karena penyakit. Ai karena le nuk nggo boga tujuan target aku. Tujuan target itu. Dari Pansel ga, ode bo. Dari rumah ke rumah bo ya o ga tombo lei kesa me kesa, amang me amang. Calang ngacet sa pe amang ite ta. Apa bo? Olei tombo olei daku la so ta telu mata keta taung. Pada selama piara buat piara telu mongko boga ai latang ta manga target gitu. Target gitu. Ai em ta. Laning nggo o kali itu tadi sesot kudo ne julu pagi. Laning nggo o kali, neka boja muing. Eda nong pe le boja to. Neka lah tung muing kali. Toe ngaceng nga nggo ga tiba nurun ga langsung ga. Toe, itu ngaceng gitu. Itu. Nah, maram poli aku te pat. Apa boja da. Pisa serumah. Ai. Telu tongkai. Itu bantang one apa itu? Bantang itu pe. Nah, entah. Jadi besar la telu sio mata taung bo Pansel pati. Pas kat lawa done beo itu oke. Rangko taung semua kan one taung. Jadi nurun Pansel ga. Nurun. Neka patokan dus julu normal sio. Co maksudnya itu? Nurun ga don. Oh, toe ne ho julu one leso ho. Toe ne julu. Toe ne julu siot nggo boga la ya toe landing le beti. Jadi do ming nuru itu ka. Terus jarang julu itu. Gitu. Mai tadi ise ata pisa ai bo ai ta sanggen kat bio nggo es telu la hol meko. Sampai taung kat. Sampai taung kat sampai itu ai itu. Jadi itu sejarah julu itu. Itu danong ho dite ga te salah kole no ce kota dite toe de manga julu la mata. Julu la so ce. Dasar sejarah danong meden Manggarai ho ga. Lan di le mata itu. Ah, lan di le mata weang itu. Oh, gitu. Le mata weang. Ter mangan star julu. Kong go bantang aska, pake la ta, pake la ta pe. Pake la ta ngone uma data. Ata cewe dono nong pake la ta? Nah, pake la ta. Ah, iya. Peheng lagi ngone apa ya? Sehingga makin mosing makin naik com danong ke cengkali ya, luta ya, piara tong ama. Iya, iya. Tema mosing. Jadi ya, eme ya. Banding agu leso ho itu kan? Aku te calit ya. Jadi itu kole ya sampai de ase kae itu karena hio manga target li tiba-tiba ya mata taung selanat sampai am hia di leso ho de. Itu dengan itu danong kole. Itu danong kole. Danong kole. Berarti ya itu hanang lan le mata. Jadi ya itu julu la ya mata. Terus ga eme nggo o julu ela kudu manga tujuan apa sio pe, misal nggo o ga ya anak sekolah, anak sekolah, itu de ka. Eme hitu ga toe de anu tombo te kolo hio boga. Do nurun te manga. Oh iya, iya. Campe itu kali. Campe tompal momang. Tompal momang. Pau gau. Jadi beli ga neka lelo nurun ta. Konem cekoen nurun tuh. Konem cekoen, campe tau ami hari leso ho, ami ang te kesusahan. Tapi danong main kul itu. Danong main kul itu ga. Oh, bantang itu. Bantang itu pe. Mau sekin dapan lah. Mau sekin lani. Ha, gitu pe. Jadi suar we, julu laning lemata, ya apa itu paeng gitu ya. Tujuan ke, karena manga tujuan kut apa, kawe seng campe sia ongkos sekolah anak gitu. Luar biasa. Itulah julu itu. Berarti itu bo bedan e, Om, ya. Bedanya bo eme julu lemata bo nurun na do kat teing tau. Eme tegi campe tompal momang ya bo. Apa kau ke tanah bo ga. Maram cenggo'o kat nurun itu pe, bae lah ta ga, gitu. Tadi ya soal kerelaan sudah. Kerelaan. Kerelaan sampai situ. Sampai untuk apa? Terus itu dapat itu nggih. Iya, iya. Oh, gaya ante ama manga kole ya siliriste kole. Iya. Udah ambil istilah gaya kokor tago. Kokor tago. Kokor tago itu ganggu. Kokor tago. Bisa nggo ata luang, luang ya ini baik ya. Gitu. Data do so gaya polis ge kali. Oh, ho, ho. Ke polis wal uma. Polis wal uma. Poli wedak apa sio kira siring ko apa. Diha bo ga. Ai toe maron ho'o bo ga. Oh iya, iya, iya. Te maroen. Te maroen. Akhir gaya tae ase kae di pertama. Iya. Tombo le ase. Ai bom te bae le uma ho le. Iya. Bo data cupu mai agu baling mai agu situ ga poli taung ga weri latung, woja, apa, ole dami ga. Berarti hia kali bo ga ngo lako, ngo reweng one, tinga ase kae hot imbi li hau. Iya, iya. Itu reweng na. Itu reweng. Dari ya aku bom te bae le. Iya. Te mai kilo. Iya. Dari ya hitu koe campe de me lah, tantu aku agu roen sot remeng koe. Coba kae. Nah, asi lako dite kalami kat, yang penting bae le apa bo ga campe dite comong gitu. Pode lako dise gi. Misalnya ya one keluarga di. Terus ma hubungan one beo hitu, misalnya anak wina, anak ronan, nitu di cai di. Asi di luar nitu di. Kawe apa deru di. Deru di. Ata pisan bo kae. Ai pisan kat ata maram nggo poli ya we'e leso kole dia. Nggitu. Dia eme awo dano. Memang acu, ponggal acu. Oh, hitu apa ngasang nurun ne? Hitu la, nurun. La, oh iya, iya. Iya, nurun. Kokor tago. Kokor tago hitu. Dari gaya eme acu, ponggal acu. Eme manga manuk, asi kat ponggal acu. Oh, mbele manuk. Misalnya maram ca manuk itu, cengkali kat one lewing, gitu. Jadi tema lelo nggo'o bo lah, tapi ya, ih. Waduh, ho'o poli bae bao ya. Duat tema seng. Tema lelo itulah tapi. Dari berarti ya kerja sukarela, Bu. Sukarela. Tema nggo bayar apa, kuliah apa. Dari motivasi untuk karena membantu. Campe. Campe. Tapi itu. Sehingga me tong le mane tong gaya, ah, itu bo ge. Tema nggo pole gereng kole nggo'o, gae mau titi seng, tema. Ai, mengerti lah, tapi ta, ya, nana. Kokor tago atau itu, itu. Itu. Kok intinya tema bajar, ah, tapi tema bajar, ya, itu. Campe itu tuh. Campe itu tuh. Sukarela, oh, iya, kokor tago. Jadi memang meter jemalah kon pansel. Eme banding agu ho'o ga. Ya, ya. Banding agu ho'o ga. Ya. Contoh keluarga ruga ko agu. Manga motor na anak na se'o. Jadi ga to nde ho'o ga, nde piara ami danong. Kudu mai awo Mano, iya. Hia Roni, podo ke aku le Mano. Mai te dia, "Ae, nde, tema bensin." Nuk dihia buat ha dong de bo ampo ope. "Nana, de bo met nggo hau lete leso ojek ngger le Mano, kole ce'e le mai, manga bensin." Manga bensin. Pokok te da kong de lopo, boko tema. Itu. Mai te da anak ko, bo ole, nen, tema bensin. Gitu. Eme nggo'o bo kali ga mase dite, manga pika ce beo so 15.000 sebotol mese so'o. Ya. Gitu. Isi. Ai, rabo kali tendo. Embe. Tek tema seng bo hau. Itu pe, tema seng mawa. Ai, temang. Empe lojek dau lete leso ba tek ta ya maseng bo ga. Itu. Nah, sehingga ga beda terjemah bahwa ata tua sut kolo, bahwa pokok temuat ata terus ngger le ngger ce'e ho'o. Wale lah ta anak itu, nde, ai se bayar. Mulai Mano PP 30. Nah, itu. Jadi ya itu sudah baru ho'o ga. Ya, ya. Sehingga saya luruskan itu, tema ya apa ya, berarti ya. Tema pake dah, Pake, iya. Sukarela si orang. Tema pake kerja sampai, sampai Ya, itu, itu. Tinggal ke memang bo, ya, pe toe laku tong kan lapor agaku du itu, pesan tanggul lo, ya. Tong lain, anak ironi ya, kali nggitu ke. So, sesungguhnya kepodo aku le mano, nggo ten, tema bensin. Ende, ini karapo. Ai nggitu, ya, baru ho'o ga. Ai mete ma vae bo, ai manga vae. Tengah celako, ya. Eme motor, bah, harus bensin, ya. Dari itu, deh, kayak kurang lah gitu, itu kan. Kayak no mungkin dah, Dano, dano. Iya, iya, iya. Ebe nggo ke lako wa ite ngerle. Tapi ya, eme menurut ite ya, ini Om Step, kalau mau memberikan apa namanya, informasi, ajakan kepada seluruh masyarakat. Apakah memang melaju bahwa kokor tago, gotong royong ko calang gitu, betul ya? Kalau Dion, beda ya? Eme gotong royong itu dodo, iyo. Dodo, oh, dodo itu gotong royong. Ai nggo be, poli leso daku, riang kone uma dite, berikut ga, cek temu ke, temu ke itu, oh, itu ya. Nah, itu gotong royong melaju leso ga, dodo dano. Dodo dano. Oh. Nah, dodo itu. Laning le geong, toe, toe, toe. Bukan, nah, bergantian itu. Bergantian. Ya. No itu bo ga, dodo itu lite ga nggo'o. Ai rei laku tonde dami dano, roba dano. Ende, so tara dua cite do atas so. Dodo pe. Dodo. Hai. So terte ci bala rukat. Ai, kode galang polin. Rombo. Rombo pe gitu. Sama-sama. Itu. Terus ga. Namanya apa? Ngonde kalau me ciwal anak ko, eme nggo tong ga paya, mail, soma istirahat, itu ca leso. Eme ho'o misalnya, dodom ata sepuluh, suan ming. Sehingga sua minggu poli, poli ming uma ho'o ga ciwal itu. Eme anang koe tong, lelo remang itu, eme nggo mesti pisanan dia, pisanan poli dia, na, poli. Apa, ona, itu. Itu gotong royong buat melaju. Dodo dano. Oh, apa ngasanga, iya. Te nuk dak bo, apa ngasanga, apa, kokor tago memang kokor tago itu gratis. Gratis. Hanya motivasinya itu, tapi kalau ite mau beri, ngasang, ajakan itu ke, ngasang, ase kae de lawan itu minta, kira, apa perlu ka, apa yang perlu dilakukan? Apakah dodo itu? One uwa ho ga ako, apa, iya, kokor tago. Kokor tago, ya. Jadi awo, taung ase kae daku lawa Manggarai. Parn awo kolep sale, len tacik le, laun tacik lau, Manggarai ho. Yo. No tombo so'o bo sanggen ite ase kae lawa Manggarai. Ya. Toe tombo weru, tombo lari danong. Yo. Jadi, neka oke, ai tus kuni agu kalo data tua. Mbate dise ame pe, serong dise empo. Kamping ite lawa Manggarai, awon apa? Selat Sape. Atau awon di Wae Mokel, Wae Mokel awo, Selat Sape. Selat Sape sale. Jadi ya, kudut toing di'a ngasanga anak empo dite nggerwan tai. Ya. Jadi mena tae daku cengata ho'o, ho'os emas mongko de pasti ngasang reding dise empo e. Ya. Kudu mangaya. Winga kuda ding dite ho wale nan semol dino. Neka koe oke selise. Apa ter ding dite situ, ode mbaru pian tana mole. Ya. Terus ga, nggitu kole lawa Manggarai. Cumang nia kat. Ya. Ai me danong contoh caci. Ya. Caci danong ho'o de, eme nggo'o kuat beke nggerone ya set ngara beo. Ya. Danding di dua kole di set lemak kalandang. Nggitu kole eme nggo'o do beke nggerpeang kalandang peang mai. Danding kole te ngara. Danding kole te ngara apa, ngara beo. Hitu de ngasang pande betinai. Ya. Asi. Eme terjemah uwa weru dite ho'o ga no'o situ bo caci ko apa jatan gitu pe. One penti situ. Asi. Ya, angka anggota, gereng hau, itu di tomboran nong de. Ya, ya. Janto la meme itu pisa. Ya. Janto. Eme uwa weru dite ho'o ga mela laku. Asi tombo situ. Ya. Ya. Ebe pande situ, no tae janto hio bo. Tema goring kole hata eme undang, ya, mai lambo guna lejo. Itu. Jadi ya olo-olo tombo, neka eme undang se beo hitu, neka. Itu kole kat hitu bisa ga, nggitu nggo'o ga mi ho'o ga, asi de situ de. Jadi ya. Jadi reba hae itu, Ya. terjalin lewat hajatan apa saja penti caci situ to. Jadi ya, ata denge dakun kole soal caci hitu. Te can gaya lila mahta pe. Ya, lila mahta ti balarik de ya ata cupu mai. Te suan ga lomes. Ya. Lomes de hitu de. Lomes. Eme uwa weru ho'o ga ya, eme nggo'o se tu dansa so'o pe. Lomes de hitu dansa de. Terus, te telun ga soal ketangkasan lila ya ti bapa. Larik sio. Jadi, seni kole caci hitu. Jadi, seni eme kelong hitu boge. Ya. Jadi, neka manga nggo'o ga ya, eme paki hia ta ga, tada te tuaran ho'o pe. Ya. Eme ko apa ya. Beng keta neman te tuaran, oleh. Kulu tanga tiga kula tongko. Tara nggo'o ga ya, ho'o ta pisa menit, naning terus kat ho'o ga. Asi tu no o ga, baru so'o ga. Itu neka na aya. Ya. Laya anak wa rite ya. Te suan, mose kaeng beo. Ya. Ya. Pa'ang olo ngaung musi asi kae situ to wan koe tan tu'a. Ma di'a eme tombo geong. Kone mata bora ya mese kole. Eme nggo'o ga ya hitu cain. Cain nggo'o pe ga ya. Weri no hitu hia, toe jadi. Piara no ya weang sio ga ya, toe jadi. Data do ga ya. Beka. Beka. Diha ga ya. Jadi ya, no te de melaju, ai hari ini saya, besok kau. Yo. Tu de, asi. Yo. Akhirnya begitu te tingkah di Tio Valen pe. Ai. Bahas. Bahasa, bikin aku bahas ga. Biasa na kena ga ya. Pas no ko. Asi tu asi kaen. Ya. Jadi toing di'a-di'a masing-masing ite manga tang roeng anak ine baga anak ata rona situ. Toing di'a-di'a mbate situ mas bongko te di siapa. Malop. Ngasang ma lopo, nde lopo kole ata ya dading ite te pang ble so'o ga itu. Itu pesan te suan kole ga. No'o wa tae daku. Tae dite taung ta. Jadi ya, nggo'o. One soal kaeng beo ho'o ya, neka dolong keta ya pa nggo'o pe, kawe keta sala data. Oh. Asi. Hitu de po'ong ne ya tadang tau, jogot tau, rua tau. Itu. Terus-terus ne nggitu tai ga. Bo ma sulit bo uwa weru ho'o ga. Ya. Ita le wa motor sise ita laku tiong de salang. Ceka kat itu pande da'at ite pisege. Ya. Jadi itu. Itu karena sudah terlalu nggo'o pe leng sempeng itu ga. Itu. Jadi ya no ite tu'a o ga ya toing di'a de ya anak. Ya. Neka nggitu, neka nggo'o. Terus terakhir ho'o tombo raku. Jadi no'o wa mose ho'o. Menurut aku can, te baen ite sanggen ase kae lawa Manggarai. Ai poli widang le Mori di'a di ai ta mai ga. Ya. Mori dek. Pati tite liha ya 10 mongko emas. 10 perintah Allah. Ya, ya. Perintah de Mori Kraeng. Perintah de Mori Kraeng pe. Tu. Toe keta caro, cau taung 10 ta seken. Maram nggo'o pe lima ke enam. Ai sebagai manusia aku te pe toe luput te nama itu. Tapi ya cau situ. Apat nganceng pande situ lite. Contoh de nggo'o ga ya, perintah te pitun, neka tako. Iya. Do de tae tako, tako apa, tako, itu toh. Jadi ya eme cau kot 10 situ ga ko cio ko alon te. Itu mose itu ga. Ya. Itu. Jadi hitu reweng daku, reweng kamping tenga sangge ase kae Manggarai ya mese ho'o awon Wae Mokel, salen Selat Sape. Memang ate ya bambak peang main tombo daku. Somba lahi kole cenger gaku. Iya. Bali di'a. Iya, yo, iya. Jadi ya, terima kasih banyak, Om Steve. Iya. Bali di'a, tiba di'a latang te reweng neves, rawes mawe dite. Jadi ya, poli ya, do aku te lite bo ya, tombo apa te mo puli te one ya. Iya, iya. Kaeng cama ho'o ite. Iya. Harding apa te pecing. Jadi bali di'a ite. Iya, iya. Bali di'a latang te itu. Iya, iya. Ngaji ko bengkes kali ya. Iya, iya. Iya. Porong ase kae lawa nitu tanah. Iya, iya. Nia kat bahan kae nia lonto, iya, lonto. Iya, iya. Nah, minak tiba ne lite sina, jadi, iya, iya, pake gulero. Iya, iya. Jadi ita dia one pande, iya, goreng kejur one masing. Iya, iya. Cewek kita betuar sangge da pengasang, tegi agu ngaji so bo ga latang te, iya, apa ngasang rame raes. Ya, rame raes. Ruta tair Manggaraian gup ta, Om Steve, apa, tawali maganteng. Tawali maganteng. Regis lima leke, cewek ke cerdak boy, boy kalau ke bahasa ta level itu. Iya, iya. Haeng ko ya 110 tahun. Iya, iya. Nete-nete itu lele setara Indonesia. Iya, iya. Jadi ya, terima kasih, iya, banyak. Iya, terima kasih banyak. Tapi itu.